E nggomi ke wa'ura bade ringu ma lampa rerok, Sama'i e. Seakan-akan re sia re ma taho ku, ndai ke sama dou ringu, ain nggahi kai angi. Pai ringu nggomi re nggori pilkada si, wara suara di cola, ake ma ringu ku wunga pilkada, de suara bata nggomi re ni. Ede mpara pahu na ringu re, ti bae wontu na. Ede ringu re ain online. Ringu offline japu bune nahu ke. Au nggahi ndede kai nggomi, Kasama? Wa'ura bade nggomi re ringu online. Ma mai ku ara pom bensin, sedangkan ara pom bensin ke wara wifi. De na koneksi ni, Sama'i, ringu nggomi re labo jaringan wifi. Kombi ede romo ambina ringu ke nahu. Ma'lum ese doro ka tiwara wifi, mbora aka ku tiba-tiba online ringu re. Iyo ni, ese doro kan ma'lum tiwara jaringan wifi, jadi ringu nggomi re ngge'e pa offline na ni. Kone nahu ma ringu offline deni kantor bupati ke, ka lu'u si kantor bupati ka, ka kau wa'u ku Pol PP ka hade wifi. Mori si wifi ka na koneksi ringu nahu re, Sama'i e. Hebat la ringu nggomi re. E nggomi, Sama'i e, ringu tu manina rau si. Raka ne'e wa'a di Bali ka ma cocoro taho ku. Ndede-ndede ncau pa nggomi re. Kone nggomi re, Kasama e, carita dae mu ndede aina mpa'a felem. Pala salut nahu di nggomi re, Sama'i e. Ringu jampa pala loa wa'a Honda. Ringu nahu ke ti loaku wa'a Honda. Wara mpa Honda dei uma ka na wa'a cili ra apa ba Delendo. Ede kanta kai ringu offline de, Kasama, ti loa ma au-au. Ringu online japu bune nahu ke. Pala ringu nggomi re ando loam lampa di kota. Lampa ra di kota ka, ma loak ra koneksi ncau labo wifi. Na wontu ra ringum re. Slow, Kasama, wara ma ringu batu ndai samporo wali re. Cou, Sama'i? Calon DPR ni. Wa'ur lao piti mpuru jutan, piti ngaha ba tim sukses, suara tiwaran, ede ku di ma na'e ringu pede re. Bune da ranca kai ba dou ndadi DPR. Samba'a dua mba'a wa'ura mbali fu'u. Bune da bedi pari kaina. Ando ku AK-47 wali bedi kai dou ake ke, lain sniper rau, basoka si. E Kasama e, wara wifi si aka akhirat pede re? Dahu ade ku ringu ku nahu ta aka. Tio pu ringu sodim re. Cou si ma bade na? Ndai ke fiki pra bune cara na loa kai ne taho. Dondo lalo fiki nggomi re, bune da ringu kaimu. E iyo re dou ma taho e.